সাধু জায়গাতে বেঞ্চি উগত বহেছি। আগেতে বেঞ্চি উগত বহা লাগে। বায়ান হুনো সিরিয়াস এ। বয়সে আনতে, হগেও করতাম, মোর বাবাকেও করতাম, চিন্তাত পড়েছে, রসুন নাই কিতা বুলিয়া। তে সাধু তারাতে কি ভাষালো বুঝাছে কি জানে। ঔতা বয়স্ক সাধুগো ত্রিশূল উগলো খুলিয়া মাটি খানি দিয়া লাও, বেটি লাও বুলে। ঔতা ইমারে দিয়া দে, তাও দাও বুলে, থসে। থয়াতে খেইস বুলেছে আনতে ডর পেয়া, খানিক পারা নকর আগালো লইয়া, আগে ঔতা বেলা দিয়া দেখাছে। খেয়াতে এখন তে ঔতা বিছানাত লাগেছে। চিনির ডেকি শুনাছে। তে পিছেদে দাদাই ডাঙর অইয়া, মি তোর টেনে কিতাত পাতল কবিতা কিনি মারে বাতাতে, তাই মাতে মোর শত্রু না বলল। হ্যাঁ, হ্যাঁ। হ্যাঁ। কিয়া? ঔতা মাটি ঔনি হাবি খেইলিস, তুমি তে নোবেল প্রাইজ পেইলিস। মানে, ভালো, ভালো। এর পিছেদে দাদা লেখাপড়া করলো, ক্লাস এইটেরতো কবিতা টবিতাই করে। তাতে কথা আহান আছে যে পৃথিবীর সবাই কবি নয়, কেউ কেউ কবি, জীবনানন্দ দাশের কথা। বারো আহানর জিনিস, শিল্পের মধ্যে শ্রেষ্ঠ শিল্প হইল সাহিত্য। এহান ধারা না আটে। আর হাব্বি ধারা আটে। ডাকুলাগর পুতক ডাকুলাগর, ইসালপাগর পুতক নার হবা ইতারা, রাসধারীগর পুতক রাসধারীগ ইতারা, আকতারা চিত্রকরর যে পুতক চিত্র তারা, যেমন কইতে, যত করে নেরা মনোরঞ্জন, ভারতদার পুতক, ভারতদা হবা আর্টিস্ট আগো কিন্তু, তারপর ছোট আকারে ছিল, ভারতদার পুতক, ভারতদারে পাসপোর্ট সাইজ ফটো আহান দিলে এহান পারা করে পেন্সিল স্কেচ আঁকলো। তার পুতকও বিকু তা পারলো। কিন্তু সাহিত্য, সাহিত্যিক আগর পুতক সাহিত্যিক আছে আজি প্রিয় সাথে মুখে। রবীন্দ্রনাথর ঘরে রবীন্দ্রনাথ ছাড়া আর আগো সাহিত্যিক আছিল? অবনীন্দ্রনাথ ঠাকুর লেখকগো আছিল, খানি মানি করলো, ঔহান নাইয়া। আনতে সাহিত্য জিনিস এহান, এহান ধারা আটের হান না। সাহিত্য কিয়া শ্রেষ্ঠ শিল্প? সাহিত্যিক না দেখলেও লেরিক ঔহান যে ভাষা তৈরি করো, তা হোক যে হ্যাঁ, পেটে পাকর তাকে মাতৃভাষালো অনুবাদ করে পাকর। যেমন গীতাঞ্জলিহান পাকরের ইতা আবু সয়ীদ আইয়ুব লাহোর কলেজে পাকরলো। পাকরিয়া ইংলিশ অনুবাদ ঔহান পাকরিয়া আকৃষ্ট অইয়া, তা আইয়া বিশ্বভারতীত ভর্তি অইয়া, বাংলাহান ইতিয়া রবীন্দ্রনাথর বেস্ট, one of the best critic গো আছিল আবু সয়ীদ আইয়ুব। তার রবীন্দ্রনাথ সম্পর্কে ইয়ে করলো, গবেষণা করলো। তো ও ভালো সাহিত্য, তার সাহিত্য হাবির কাটা। আমি এই সাহিত্য সাহিত্য বুঝি, আর আমি তো রস ঔহান করি একটা, আমি সাহিত্য করি। মিয়ার। তো আরাক আহান আছে তাই, সাহিত্য কবিতাই করতে অইলে পয়লা ছন্দহান লাগে। দাদার কথা কিহান আছে? যেমন, আর তার ছন্দ কবিতা ঔতা। কথা নাই। কালীপ্রসাদদায়, তাই প্রসন্ন আমার ঘরে বইয়া, প্রসন্ন প্রিন্সিপাল, প্রসন্নদায় বইয়া, কবিতা এগুলো কেউ মাতে লিয়ে না। ঔরে কিনা ভারতদার কোনো বিজয় রাখলো। ও হ্যাঁ। সা রে গা মা পা ধা বিজয়লক্ষ্মী রাধা, রে গা মা পা ধা নি খাসি, হ্যাঁ, তাই জানি। ও হ্যাঁ। হ্যাঁ, বিজয় লক্ষ্মী, হ্যাঁ। মানে একনোলেজ করলো, তার কবিতা হলো। একনোলেজ করলো। যে রাজা, আরাক আহান আছে। আরাক আহান আছে, যেমন ছন্দ করতে ছন্দ লিখব না, বাংলা ছন্দ লিখব না, কি করে লিখব? আমি আলুর ব্যাপারী যদি হতাম ভালো বুলিয়া, ছন্দর ইয়েও না। ছন্দর মানে বাংলা বা ইয়র ছন্দর গুরুদেব তা। তার কলিগ আগো আছে, তা বিজিত ভট্টাচার্য বুলিয়া। কবিতাই করলো, না, তোর ছন্দ না আছে বুলে, ছন্দ। ছন্দ বানাইলে তাল। ছন্দ বানাইলে, তালহান বানাইলে বৃন্দাবন আসলো মানে ভালো ভালো না বুলিতে। ঠিক ঔহান, কবিতা তো ঔহান নুমিয়া। আহান মাতিং, খারাপ না পেয়ো, মানে এতে টাউনর তাই আর কি। এতে জয়দেব দিতারা। জয়দেব দিতারা বুলে এলা আহান যেতা, না যাইও গয়া গঙ্গা, না যাই বারাণসী। এপেই দিতারাতা, ছন্দহান নাই বুলিয়া শুদ্ধ করিয়া দিতারাতা, না যাইও বারাণসী, তি না যাইছিলা। অর্থহান নিয়োজিত, না যাই বারাণসী, অর্থহান তাই যাইও না, সব না যাইও বারাণসী বললাম, ছন্দ না বাগি, বাগানির লগে লগে লালন রসানো গেল। তে দাদাই বহুতটাই করেছে, ঔতার মাঝে আহান মি মাতি। শ্লেষ, মানে গিরাগিরি করে। বারো, কি বানারো বয়সে ওই, ঠিকই আনাতে শুরু করে বাক্স ঔতাতে বেলা বেলা। বেলা, হ্যাঁ, কে বেলা? আমার তো চিনি আমি আর কি। রাশিয়ান আর বয়সে ওই হবে, তোর দামি মদ, ভোদকার বোতল ঔতাতে বেলা বেলা। ঠিকই না, কে বেলা তো? আমার দেশে নেই আমার। আমেরিকান মানুষ ইজ্জত লাগে। ফালতু তো উকিল দিব, বড় সিদ্ধি বলে ঠেলিয়া বেলাইল, তা ঠেলি না না। বেলা, তো কে বেলা তো? তো আমার দেশে উকিল নেই আমার। এখন তো আগ কোথায়? তিতে, মিতে বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী। বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী, হ্যাঁ? তুই বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী, এটা ভাষা পড়তে। না, মি ঔতা কিতা না জানি। ঔতাই মিছা মাতর, তুই বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী। তুই যদি ভাষা তো তোর বিদ্য নাই, আর থাক, তাইলে তোর ঔতা না বেলাইতে নাই, নেক্সট স্টেশন কোথায় না, মেলা মাতেছে। ঔসাদে শ্লেষাত্মক কবি করেছে। বারো তা এতাই করে, পূজা করে, তার কা বুলিয়া বহু মানু বিদ্রুপ, লাঞ্ছনা বেজান হুনেছে। বেজান হুনেছে, এরে লেরিক এহানর মাঝে ফটোখানাত আছে। পাকড়ি আছিল, বেজান এমনকি রাতি 2টাত গিয়া মানুরে দুয়ার খুলিয়া, ইয়ে করিয়া, খিচুড়ি রাঁধিয়া, 11টাত গিয়া 2টাত আছে গিয়া মিথ্যা করেছিল। ঔতা মানুহে পাকড়িয়াতে মাতে, পেটুক গো। তার জীবনে খিচুড়ি না আছে, বেঙন না আছে, কচু না আছে, চহা না আছে, সেরকম না পিয়েছে। এতা তার সহ্য নাই। যে ঔসাদে করতারা, রবীন্দ্রনাথরে মাতে গিলা, টাউন হলে ইয়ে করলাম, কথা মাতে গিলা, যে তোর সম্বর্ধনা দিয়া। সম্বর্ধনা দিয়ার, এ বিষপাত্র আমি কিসা আছে। কে বললো তো তুমি? সাহেবরা, সাদা চামড়ার সাহেবরা যখন স্বীকৃতি দিল, তখন তোমরা আমাকে সম্বর্ধনা দিচ্ছ। এর আগে আমাকে নিয়ে শ্লেষ বিদ্রূপ করতে। ঔতার মাঝে ঔতা অবশ্য গালিগালাজ নাও করেছে, যেমন ধর দ্বিজেন্দ্রলাল রায়, বিখ্যাত তাও নাট্যকার আর ও মানুষ। ঔগইও ইয়ে করে করলো, বিদ্রূপ করে করলো, কিন্তু গালিগালাজ না করেছে, সাথে একেবারে সম্পূর্ণ মিথ্যা না মাতেছে, আনতে ঔহানে নুমিয়া, অর্ধসত্য তো অর্ধমিথ্যা, এহান তো পুরা মিথ্যা নিয়ম হওয়া। আনতে আরাকহান মাতুমি, তা প্রবন্ধ ইকরলো, ঔপেই মাতলো যে, দাদা পিছেতে নিয়ম আহান করলো, তা 6টাত উঠতো, উঠে দাঁড়িয়া 2 ঘন্টা ইকরতো, ইকরিয়া খানি রেস্ট করতো, বারো ইকরলো। আরাক আহান ইকরলো, তাই তার কাম আহান তো বড় করলো, তো মারতে খাতে না করলো। মোরে আহান দেছে, এহান ইকরে এতা। কত জায়গা ভুল বাংলায় ইকরে নিতে, চল হানতে নেই হানতে। মোর লেখাতে হবা, ঔতা কাপে হুতা দিয়াই লুকানো বলে, চাকরর কাম করো, অবহেলা করবো বুলিয়া। বারো আরাক আহান তাই, যেহান ঔতা চট করে কবিতা আরম্ভ করে মা। হ্যাঁ। ছন্দ কবিতা ঔতা। ঔ কবিতা। আগে, অয়, অয়, বুড়ার পয়সা পাইছি, খরচ করিয়া আইছি। হ্যাঁ। বুড়ার পয়সা পাইছি, খরচ করিয়া আইছি। বা মুখে মুখে আছে, একদিন রেশন কার্ড আহান, মানে এতা খানি ব্যক্তিগত হইয়া দিয়ে দিতাম। সাহিত্য তাতে মি দিল, মতন মি দিত, আমিও আবৃত্তি আহান করতো। আনতে রেশন কার্ড আহান মা করেছে, মোরে মা রেশন কার্ড, অ্যাপ্লিকেশন আনলো। সুপার পরিচিত। গেল। মিল করিয়া নিয়ে, দিয়া চেক বই আনতে না করিয়া। মোরে ক্লার্ক আছে, তো ওগুলো মোর জানাশোনা। স্যার এখন বাইরে বলে, গিয়া দেই। ধীরুভাই, ধীরুভাই পাকড়ি। পাকড়ি আপনার কে হয়? দাদা, আপন দাদা। তাই না, আবার রেশন কার্ড নিয়ে আর চাউল ডাল কিনা লাগে। হ্যাঁ? তে ইন্সপেক্টর আবু সমরা আপনার রিপোর্ট লিখে দিই। ইন্সপেক্টর তুলিয়া একটা রিপোর্ট লিখে দেন বুল্লো, দিলো, যাই গেছে বুল্লো। এ ব্রজ, জায়গা বুঝে দিলো। তে ওগই তে ওগই মাতের, তাই এর আগের বার এসেছিল, আবার রেশন কার্ড লেগে, তখন আমি এমনি দিছিলাম। মোরে মাতের, তুমি জানো নি কেমনে দিছি? কেমনে? কইছি, মুখে মুখে একটা রেশন কার্ডের আবেদন করো, কবিতা। তাই ছয় লাইনে লিখে দিছি। বাংলাত সমান দক্ষতা আছে, উত্তর পূর্বাঞ্চলে একমাত্র কবিগো যেগোর এহান দ্বিতীয় সংস্করণ করেছিলা, ভিখারি বালকের গান, আগরতলা। ঔহানর লাইন আছে তা। যেদিন খাওয়ার থাকে না, উদিয়া চান বুলিয়া একদম লোকাল ল্যাঙ্গুয়েজে করিয়া লমতেগা ইকরের তা, যেদিন খাওয়ার থাকে না সেই দিন রোজা। মানে গরিবর ইয়েহান আর কি। কবিতা পাহুল তাহলে কথা আছে। মেরাক মেরাক পাকরি। যে আরতা দাদার কা মোর মাঝে তাই। আরাক মাত্র গান আছে, মেইতেই। আজিকালিকার যে বর্তমান অবস্থা, শৌ কিসাদে সকল সম্পর্ক তুলাই করে। মেইতেই এহান করতে পারবো না, ওদের তো পড়াশোনা বন্ধ অইতে বুলিয়া দাদারাঙে লাগা, বারো দাদাই চিন্তা করে, ও দিয়া ওই যেতা করতে পারবো। আগমন লগে পাকরলা, বিমল মামা থাইয়া ওদের মাঝে, আগে তে ইউনিভার্সিটি ফেল করলে, কিতাব উত্তর ঔহানে ক্যাজুয়াল ক্লাস তুলে Casual class প্র্যাকটিক্যাল। ঔহান থেকে তারা বেগ মাতলা। বেগ মাতলা, চান্স খোলা করে। উগো বাপকে গিয়া দাদারে তে লাগা, আর দাদাই ওকে হাবিরে মাতিয়া। হাবিতা করেসে, ওদের অ্যাটেন্ডেন্স আনা লাগে, তা বুল্লা, আর দিয়া। ঔ বই হাবি তে নিয়ম বিরোধিতা করলো। এহাত কোনহান সমাজ নষ্ট করে নিয়া গেছে। সমাজ নষ্ট করে না, ওই তার না উপা করেছে। এহান বিধিলিপিহান। পুতকে মালকরে বিয়া করতে ঔহান বিধিলিপিহান। ঔহান বুঝাসি। আর কিহানো না, বিধিলিপি কি অইতে পারে? ঔ যে পাঁচ নাটকে বিখ্যাত নাটক। আচ্ছা, আচ্ছা, কিতা, সুদর্শন চক্র। জার্নাল। জার্নালও হয় পাকা। 76 যেতা ইকরেসে তা একদম হাই ক্লাস। আমার বাংলা বিয়োগের ভাষা থেকে নেই, পুরানা আমার বাংলা কালি, কালি অভিমত। বুঝছে, আমার ঠারে সমাজে আমার আগে গুলো খরচ করে গুলো, খুব করে সমাজে। তা ধরিয়া থসে পদ্মপুরে মেরাক মেরাক। উতাই আর কি। ছন্দ জিনিসহান, তা ছন্দহানরে গিলিয়া খাসে একরকম। বাংলা কবিতা আহান ইকরের। বাংলা কবিতা ঔহানো ভাষা আন্দোলন। না, না, পেইতো। মন বিচারে সময় নষ্ট করে দিতে দরকার নেই। আর কি আর মাধ্যম নিতে দাদারে একেবারে মরানির কাল দিন না পাস করবো। পাস করবো, আমি একদম পাস করবো, 70 বছর তার লগে পাস করবো। মোরেতে এতা পাকর বুলে, পাকরানি মনে অইলেউ পইতাছে বিসারেয়া পাকরগা। মানে মোরে তা পাত্তাও না নিয়া, তাতে লোক নেই। আর লেরিক পাকরানি বুলিয়াও মি মাতি, মি মেট্রিক দিতে মোরে মিশনাত পারলো। ঔ সময়, তোমার আস্তা রাতিহান লেরিক পাকরে। তার কলেজে বাগাইলেও লেরিক পাকরলো, নলেজ পাকরলো। রাতি 12:30টাত প্রত্যেক 15 মিনিটর মধ্যে ডাকি, এই সাইডের কথা আছে, আগটাকে না ফোন করলে গুঞ্জা হত্যা করতে। নাইলে আমি পাস করানির কথা নেই। কিন্তু তা পাকরিয়া থাকে। মোরে মাতিয়াও না মাতিয়াও, মেরাকে বিয়ান ফুলবো পাকরিয়া। পাঠ্য না যেউতা। তা ছন্দহান, হাবিত্ত আমি ছন্দহানরে, ছন্দহান না নাচলে শিশু কবিতা হয় না। শিশু কবিতা কিসাদে করানি? ছড়া, শিশু কবিতা। শিশু কবিতা তাই করতারা, বুজনে ঠিক করতারা তাই। বুজনে ঠিক করতারা, মুই পেতারা তাই। যে বহু রকমর শিশু কবিতা পাকরেছু, উতার মধ্যে বিখ্যাত কবিতাই সুকুমার রায়। ওরা খাই খাই করো কেন রসিক সোহারে সত্য দিয়া যায় বাবু। মি আহান পাকরি, যদি গিরিথানিয়ে নুঙেই লাগে। এহানো মা করি আজি বহুত বিসারেয়া পত্রিকা চিপা শুনে না। এহান মা হলে বিসারানি নেই। তে, মিনিমাম করে আছে, আমি জেরক্স করে আছি। হ্যাঁ, মা হল গো, পেজ তো। এহান, তা, মণিশ্রী, মণিরূপা বারো মণিপ্রভারে, মোর শৌগিরে, বান্তি বানা বারো মিঙালরে, দিয়া দে, করে। পদ্যহানি করেসে মামা নিত। পদ্যহানি করলু তা দৌলি সিংহর বর পেয়া, মানু গুরু লুকিতারা হুনানিহান ডর পেয়া। মাতিং হুনিস খানিক করে, উঠানিহান চালাক নাই। আগো হুনার উপরে মাতর। বাঙ্গে আমি বুঝা দিত, পেলইবে তা কালাক নাই। কাসকোয়াগই কাঙাবেরি, কৌজিয়াগো সিলতা, থলর গাঙে থমক দিয়া থমিনার দন্ত সিলতা। নিজর গফান নিজে না দিন, দেখলে মধুর হাবিত্ত, নুংসিহান গজে আছে, আরতার আবিযাবিত্ত। মোর তাতে চা নুঙেইহানে আহের আহির পানিও, হত করিয়া ভিতরগো চেই, পহন আছে জানিও। ঠাকুলাগই চলন দিতে কুপরেসে বিহানো, গঙিয়াগই গঙাল আছে, হইমা হইতই কিহানো। আর দুগলহান, আর না পাকড়ি। একদম। এরে হান পাকড়ি। ইয়ারির লগর পরি। দাদার কাতে আদা আছে, ইমার কাতে ডিমাকুর, মইয়া হেসে, না বই জাগা, দিলপ পারা জিঙা খুই। জুরাহান মুরা আছিল কুরাং উতা মানুষে, গতি নেই তা অতীতে, আঙাংতে না ওয়া সাঙসে। জিয়া জিপুত নেইপিয়াগো লিফাখানাত ঙাসেগা। লিফাখানতে চকি হেল নাই। লিফাখানাত ঙাসেগা, নেইপালকে মেইপাগো খেইপা ওয়া আসেগা। আবক সিজার কাপক নাইয়া কিতার পালি করানি, খোলা উগো লেরি কুলা কতিল অতে বরানি। চূড়ামণি খুড়ার বাপক দোলা বুড়ার উন্তা চেই, মানুর মিহান চেইতে বিহান কিহান করে হাটন নেই। শাল ললিতা মালিনীতে পালইগা চেই সিরানি, জালক উগোর মালক উগোর চিন্তা কথা বিরানি। সেনাই থসে তেনাহানি নেনামুনার মেরাইতে, নীলখানি ঠিলসে তাই তার বেড়া সেরাইতে। বরর লগে পরর মানু গরর তাতে নাহেসি, এতাই বারো ডাঙর ছায়া গাঙর তানাও ডাহেসি। সুমে ঘাসি খুম্ব পারা কুম্ব কালা লগরগো, তাজা তাঙা লোকে জাঙা গোড়া কিগো আগো থকরগো। গটগো নেইয়া সিং হইতেগা কটগো কিয়াও নাসেগা। সরাত আহান করাত গিয়া মরাত ফুলা সাকেগি, দাপাহানো থাপা খালি জবরসি আকেগি। গরে বয়া দিনহান আছে, নাসেগা পালি সাঙকো। গরে বয়া দিনহান আছে, নাসেগা পালি সাঙকো। পালি সাঙকো তে ইয়ো নাই। পালা। হ্যাঁ, হ্যাঁ, হ্যাঁ। থপু তাই দুগোর তুলনা কইমান না মিসাংকো। আনা আহান কানা নাসি সেবারিগো পাসিগা, চেয়া খেয়া খেঙইতেগা হবা ক খাসিগা। রাজার জিপুত পানা ইয়াক মানা করল দুয়ারগো, আগ্য আছিল বাগ্য পারা বাবক বারো পুয়ারগো। তারে চেয়া উঙইলাতা মুঙরুতা হাবিত খানিতে, মাতের কামহান সামনা করি, কইতে গটর পানিতে। অকরে চকেটি খেলা জেঠিমারে আঙকর, লাহুলা দে বাহুল মাই পাংখাহানি নাঙকর। জানু এহান মানুর মুঙে কিসাদে তে মাতানি, হারপা দেখা চেয়া মূর্তা গীতা কিতা হাতানি। বলিও সত যা আজি সলিমলি কিতাম নি, মাতে বেলা হাতে করে মাতে কাহন দিতাম। দলর মানু নেইয়া আজি বরর বাপক কলসে, এমাটিকর দেখায় গো মেকা বাদ গলসে। হালাকোগই গালার তাতে ডিলই পালা বরানি, ওনানাসি মানু এগই সোনা সুনি করানি। দরা অসে বরা চৌয়া আহির পানি ফুটি নেই, এলা তা হেলা করে, লগে প্রেমর পুতি নেই। পিছে গিয়া বাজা নেইয়া নুয়েই নাসি জাঙেইহান, হুনার জ্বালা দুনা অসে চুনা নাই আঙেইহান। দাড়িত বইয়া ইয়ারি দিতে ডাকর বাড়ি অকরলা, লৌ হুনিয়া বই তাই তানুর ছবি খকরলা। তাং বুলতে পাঙ্গ সায়া লাঙইলে তা কিয়া থাং? নিতেই না হচক পিয়া ইয়ারি বিয়া দিয়া থাং। দীঘলহান, কিন্তু ছন্দ তো আগর লগে আগর মিলেসে, ইয়ারি ঔহান আহিত বাহের, কিন্তু অর্থ নেই। ঔহান তার শিশু কবিতা। আর আমার সংস্কৃতিহান পুরা তুলিয়া ধরেসে, পুরা। হ্যাঁ। শব্দ চয়ন উতা, উতাই তাই উতা। মি অনেক খানাত পাসু প্রাইভেট পার্টস বুলিয়া কবিতাই করতে। এবাকা আমার মানুর চলনা আছে। কেউ ব্যাংকে চাকরি করলে, তাও চাকরি করলে, হাব্বিতা করলু, শৌ জিপুতর বিয়া দিলু, হাব্বিতা ঠিকঠাক আছে, বিবাহী লই করলু, হই, মা, তো পারস। লেরিকহান, কবিতাহানি নাই, লেরিকহান তে না ছাপেলি, যেতা মনে করে আবিযাবি খেরর বক্সা। ভান্ডারগো বুজানি মানে হবা তালো বুজানি, মণিমুক্তা। এতে রাজা আগোর জিপুত দুগো, জমিদার আগো। জমিদার আগোর জিপুত দুগো আছিল, তা পরীক্ষা। কারাং সম্পত্তি জমিদারি দিয়া মরতে যা। যে জিপুত দুগোরে ডাকলো, পয়সা কে? এ পয়সাহান, কি পয়সাহান নাগা? নিয়া এতালো গর বুজি, জিনিস লই আনি গর বুজি। এ জেঠা গিয়া খের চারি পাঁচ গাড়ি গুরু এনে গর বুজি। এ জেঠা পয়সা না নইলে আরো মোম জ্বালাইলো। হান্তে জেঠা করে দিতে ইতা, মানে খুব করে দিতে। তা আপনার সাহিত্য ভান্ডারে ঔ আবিযাবি করিয়া বুজি, উহান। খেরর বস্তা লগে। তে তা ইকরেছে তার নিয়া এরে হান পাগল হইতে হাদিহান তার। শ্লেষাত্মক বুললু অতিরিক্ত শ্লেষাত্মক ইকরেছে। এরে পদবী, পদবীর ইয়েহান। পদবী নিয়া এতা থাইয়াতে কিতা করতু, এতা দম্ভ পড়িয়া মরেছে বামুন আগ। এহান আছে তা। কিয়া মাত্তু কবিতা না ইকরেছে বারা হান মি না পেইলু। কবিতা অতাতে হাবি কবিতা মি না বুঝুরি। কবিতা অতা মি বিতর্ক অইব না বুঝুরি। আগে পাঠ্য তো না পাকরেছি, স্যারে কবিতা না বুঝুরি। প্রবন্ধ অতাতে মনোযোগ দিয়া পাকরেছি। প্রবন্ধকার আগ অনা হান, হাবিতা না জানলে প্রবন্ধকার না বুঝা। ও গুণহান তারাং হাবিতা আছে, হাবিও মাতলা, নিয়াম নিয়াম করে মাতিয়া মি কিতা করতু, মি যেহানি হারপাছু বুঝেছু, ওহানি মাতলু। ব্যক্তিগতভাবে তার লগে বেয়কগ হান্তে আকপেইত থাইলাং হান্তে। এরে বুড়াকাল পেয়া আছে। এতা আমার রাখিয়া নাইলে তার সঙ্গ রাখে না, না। আয়ুও গেল। যেতেও বাপের মাঝে মাঝে, কিতা আজি আয় কালি যাগা, তো 4-5 দিন থাকে। খাই। মি এতা য়ারি দিয়া। অন্য কোনো য়ারি না। এহান অবলম্বনে পিছে বানান বই। রেডি অইল তা। দিল। আর একটা আমার আগে। কাকা গিরকর উপস্থিতি বারো কাকা গিরকর আজিকার বক্তব্য আজি, প্রদীপ যেগো জ্বালাছিলাং, প্রদীপ কাকাই জ্বালা দিয়া আইল, ওহানর ঙালহান হাবি গদে ছড়িয়া পড়িল পারা। আমি নিয়াম হারৌ, আজি উপযুক্ত মর্যাদাহান দিয়া পারলাং পারা কাকা গিরকর উপস্থিতি। জ্যোতির্ময় সিংহ দাদা, বারো হাবি পুলছি গিরিগিথানির সাথে। গিরকর ব্যাপারে আরাক জিনিস আহান, এবাকা গিরকর লেরিক প্রকাশর ব্যাপারে আর কথা আহান না মাতলে না। গিরকর লেরিক এতা এরে স্মারক গ্রন্থ, ডাঙর লেরিকহান। এরে এপে বিষ্ণুপ্রিয়া, ধনঞ্জয় রাজকুমার কবিতা সমগ্র। ডাঙর লেরিকহান, এতা হাব্বি আকসাটে ইয়ে করি। ধনঞ্জয় কথামৃত। এতা হাব্বি চেইবাং সুশীল কুমার সিংহ সম্পাদনা, বাংলাদেশ বা পৌরির। ওপেইত এরে তার মি যতহান হারপাছু এরে এপেইত আরাক গিরক আগ আছে পৌরির সভাপতি গিরক, যেগো অস্ট্রেলিয়াত আছেগো, ডক্টর সুকুমার সিংহ গিরক। গিরকরতাও অবদান প্রচুর। উ জিনিস উতা আমি নিংশিং অনা থক, নাইলে এরে লেরিক এতা এরে হুটং হুটং লেরিক এবাকা আগেকার কাগজ উতার কোয়ালিটি উসাদে হবা নাছে। তো মানে হয়তো নষ্ট অয়া গেল, এরে ব্রজেন্দ্র কুমার সিংহ রচনা সমগ্র, রচনা সংগ্রহ। এহানও এরে পৌরিত্ত নিকালাছিহান এরে পৌরি। তো এতা তানুর এরে আমার সাহিত্য এতা এসাদে চিন্তা করেদিয়া থতে না, অনুবাদ কল্প, দ্বিতীয় খণ্ড, প্রথম খণ্ড, ধনঞ্জয় রাজকুমার গিরকর। তো এতা এরে পৌরির যে অবদান তানু এরে আমার হবা হবা জিনিস এতা। এপেইত আরাক আহান লেরিক আহান আছিল কইতে। হাবি লেরিক এপেইত নেয়ছে। রুবাইয়াত-ই-ওমর খৈয়াম, কাব্যালঙ্কার, বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী কাব্যালঙ্কার, বারো বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী ছন্দ পরিচয়হান এপেইত নেয়ছে, এপেইত কিতা ইয়া। এরে কালিদাসর মেঘদূত। এতা ডাঙর ডাঙর লেরিক। ধনঞ্জয় কথামৃত আর আকৌ লেরিক কতহান এপেইত না দেহুরি পারা। হান্তে তানুরে আমি বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী সাহিত্য সভার পক্ষত্ত বাংলাদেশর এরে যে প্রকাশনা করতারা পৌরিরে আমি আন্তরিকভাবে কৃতজ্ঞতা জ্ঞাপন করিয়ার। তানুর এরে যে আজিকার সময়হানর মাঝে তানু উপযুক্ত লেরিক সমাজরাং ফঙকরে দেনা, তাগু লকুরা আছি কিনা, হান্তে আমি হাব্বিও হারপাছি হান। লকুরা থাক আর নেয়ক, তানু কিন্তু এরে আর দিন রাতি 24 ঘন্টা এরে জায়গাহান, এতা লেরিক আকহান সম্পাদনা করতে বাক্কা ডাঙর অছে য়ারিহান, গিরক আগই দিন রাতি একাকার করিয়া, লেরিক এতা সম্পাদনার কাম করিয়া, উপযুক্ত মর্যাদালো, বিশ্বমানর লেরিক, পৃথিবীর বুকে বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী ভাষার লেরিক এতা ফঙকরে দেনাত লাগেছিলা। হান্তে এরে গিরিগিথানি এতারে আমিতে রূপা পয়সালো বারো মুঙহানাত গিয়া আমি উসাদে থাকাত উতা সব সময় দিয়া নাও পারিয়ার। হান্তে আজিকার এরে গিরকর জন্মদিনে আমি বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী সাহিত্য সভার পক্ষত্ত স্পষ্ট ভাষায় পৌরি সংস্থা এহানরে আমি কৃতজ্ঞতা জ্ঞাপন করিয়ার। হান্তে এপেইত তানুর ওপেইত যদিও আমার ইয়ো, শুভাশিস জ্যোতিগাছির কথা উঠিল, তানুর য়ারি আকচুটি খুব গাঙের এপেইত দেবতার গ্রাস নাটকহান এপেইত প্রদর্শিত অছিল, যেহান বাংলাদেশেত্ত করি আন্তর্জাতিকভাবে যেবাকা, বাংলাদেশর য়ারি আইল হান্তে মি কথা আকচুটি এড করিং বুলিয়া। বাংলাদেশেত্ত, কবিগুরু রবীন্দ্রনাথর সার্ধশতবার্ষিকী অনুষ্ঠানহান আন্তর্জাতিকভাবে পালন করানি অছিলতা। বছর আহান জাগা জাগাত অর। উবাকা বাংলাদেশেত্ত বাংলাদেশরে প্রতিনিধিত্ব করানির কা বুলিয়া বাংলাদেশর নাট্যদল আহানরে ভারতে আনানি অইলতা। ও দল অহান আস্তা বাংলাদেশহানাত্ত কোন দলহান বুল্লেতে মণিপুরী থিয়েটার। এবাকা মণিপুরী থিয়েটার আইতারা বুলিয়াতে, দুর্বলতাহানতে আছে। হান্তে আমার মানু গেছিলাগা খানি মানু, তবে আজিকালিতে নাটকর চলহান আমার মানুরাং উসাদে আগ্রহও নেই, চাকুরাও নেই, গেছিলাঙগা খানি মানু। হান্তে ও সময়হানর মাঝে পয়লা নিংকরলাং ওপেই দেবতার গ্রাস দেহুইতাই বুলিয়া। হান্তে দেবতার গ্রাস দেহুইতাই হান্তে আমি নিংকরলাং দেবতার গ্রাসতে রবীন্দ্রনাথর বাংলা নাটকহান না অইতই। তে বাংলা নাটকহান পাউরি বুলতে লমতে এত উপির মাঝে বেজানগো ইয়ারি পরি উতা হাব্বিতা ডিগল করে দেনা না হইতে। ও ভাই, ও করতে তে দেহিয়ার তা কিতা, আমার পুংলল্ল, আমার নাসালো ও করতার হাত, দেবতার গ্রাস সাথে নেই। পিছেতে বারো দেহিয়ার তা কিতা, ও করতে তে বাক্যালাপ যেতা আছে, সংলাপ যেতা আছে, উতা দেহিয়ার তা, উতাও, ও ভাই, এসাদে বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী। বারো এহান বারো বাংলাদেশে তো রিপ্রেজেন্ট করাতা হয়েছে। বারো দেশ আহানরে রিপ্রেজেন্ট করাতা হয়েছে, ডাঙর ইয়ারিহান, ডাঙর ইলাং পারা। এপির মানুয়ে আমার এহানে লাচ্চা করতারা। উহানর মাঝে বুকি খানিকো ডাঙর ইল পারা। উপির মাঝে এরে জেঠুর লগে ইয়ারি আহান, হাবিতার পিছেদে শুভাশিস গিরকে যেগো পরিচালনা করে, পরিচালক গিরকে উপির মাঝে গিয়া মঞ্চ গিয়া কথা আহান মাতলা। সারাদিন এহানলো রবীন্দ্রনাথর গজে জীবনী আলোচনা কিতা কিতি তোমার সেমিনার টেমিনার সারাটা অইয়া গেলগা হারপিলা। কিন্তু বাংলাদেশর মানু এতা আমি হারপেছি তাই বরাক উপত্যকা রবীন্দ্র বিশেষজ্ঞগো বুললে বরাক উপত্যকাত আমি নাঙখান যেহান হারপাসি হান, উগো ইলগাতাই ব্রজেন্দ্র কুমার সিংহ গিরকগরে তোমার এপিত না দেহিয়া আমি বাংলাদেশ প্রজাতন্ত্রর পক্ষত্ত দুঃখ প্রকাশ করিয়া এপেইত মঞ্চগত বইয়া বাংলাদেশ প্রজাতন্ত্রর পক্ষত্ত ও গিরকগ এরে এপিত আছে হান্তে গিরকর শ্রীমুখেত্ত দিয়াক চুটি কথা হুনানি মনাউরি বুলিয়া, তা বাংলাদেশ প্রজাতন্ত্রগর প্রতিনিধিগ অলইয়া এরে জেঠুরে উপিত ডাকলতা জেঠু। আমার আজি তানুর ইলেকশন চলের, কিহান অর কি জানে, হান্তে বাংলাদেশর লগে আমার যে, বিশেষ করে সাহিত্য সংস্কৃতির ব্যাপারে যে আমার, আগই আগর লেম্পালে ধরিয়া আগই আগরে, যেহান কাকরিয়ার, যেহান মর্যাদাহান দিয়ার, যেহান উহান বজায় থাক, তানুর উপিত হব্বা ইয়া যদি আজিকার ইলেকশন যদি হবা অর হয়তো আমার ভবিষ্যৎ এরে, আমার বন্ডিং এহান তো শক্ত অইতে। বগল লেরিক এতা আমি এপিত না উপিয়ার পৌরিল লেরিক উতা আনানি হিন পড়িলগা, হান্তে আমার সম্পর্কহান হবা ইলে হয়তো লেরিক এতা আমি বারো হব্বা করে হবা লেরিক উতা পেয়ে। আমি খবরাখবর মেসেজ দিও, কারণ না, কাকা হব্বাই আছে। হাই। আর কনক্লুডিং এ, মি এবাকা কাকা, মি কনক্লুডিং এ, দাদা, এ কবিতা মাত্র হান্তে কবিতা চেং, এবাকা কবিতা মি রেডি না করেছু। এরে রুবাই ওমর খৈয়ামে অনুবাদ করতে পার্সির প্রফেসর। উগরে ডাকিয়া দিদিন খারর হৌল ভাত খইয়া আসামিস মুসলমান। এহান কিহান উল্টা, কিহান নাইতা, অন্য লেরিক, রেফারেন্স লেরিক ওগুলো দিল। ও তার তো তা অনুবাদ করে করে উল্টা নাইতা বুঝা করিয়া, এহান বুঝে 2 বছর লাগে। হাইকু কবিতা, জাপানর হাইকু কবিতার অনুবাদ। চার লাইন কবিতা। এই কবিতাতে নিয়াম আছে, আর কথা আহান, কবিতাহান তামকরা যাবি যখন সর্দিহান আগুই আমি হিনপাউরিতা হান, সর্দিহান তো না গোয়া সুলাই হান লাগতই হান। আর মোরে অনেকেই হারপাসি তাই কিতা, মোরে অনেকেই হারপাসিতা খুব সফট স্পোকেন মানু আগো বুলিয়া। মি আসলে খুব সফট স্পোকেন তে মোটেই না, মি সংগ্রামী মানু আগো, বিদ্রোহী মানু আগো। আর তা মি কবিতা যেবাকা তামকরলু, বাকা বিদ্রোহী সংগ্রামী এতাই নিয়াম নুঙি পেইলু। তে গিরকর যদিও সরুর কবিতাও নিয়াম হয়ে আছে, উতা খানি তামকরানি ছড়া, যেতা তামকরানি মনে আছিল। হান্তে ছড়াতে কাকাইও খানি তামকরলো পারা হান্তে। মি উবেদে নাও যাও দিকে যে কবিতার স্টাইল উহান নাছে গিরকর ইকরা, উসাদে কবিতাহান তামকরিং না কিতা। হান্তে, এবাকা আজি বারো আমার মানু একটা অনশন বহেছি হান্তে উহানর লগে খানিক সামঞ্জস্যহান থইয়া কবিতাহান ধনঞ্জয় রাজকুমারর লেংকরা, কবি ল্যাংস্টন হিউজ হয়। আক্রমণ ওর আসু, তো ভুল অইতে পারে। কবি ল্যাংস্টন হিউজ হয়। কবি ল্যাংস্টন হিউজ, মোর মেংসেলহান, আমার হপন আহান বাগিয়া চুরমার অসে পাঙ্কালো রাতে। নিয়ে পেই বয়া তোর হারলেমর কবিতাহান পাহুর। তোর দুঃখ ঔহানে মোরেও দুঃখহান হিকার। তোর অভিমান ঔহানে মোরেও অভিমান হিকার। মোর মাথানর গজেদে, দুঃখর গজেদে, অভিমানর গজেদে, হারৌর গজেদে, ঘুমর গজেদে, বকহানর গজেদে, ডকহানর গজেদে, হকগর গজেদে, পাড়া দিয়া সালসে ক্ষমতার দর্প আহান। কবি ল্যাংস্টন হিউজ। তিতে তোর দুঃখহানরে ফিরালহান করে বেরিহানাত তুলে পারেসত বুলিয়া পাম্পল গিল। আমিতে মুর তুলে নুয়ারেসি। মোর খুলি বনকগরে বর্বর পশু শক্তি মালকর উরেত্ত কাড়লইয়া নিয়া বুকগর গজে গুলি করিয়া মারলা। যে বুকগত প্রেম আছিল, আহির পানি আছিল, আশা আছিল। মোর বেইবুনিরে পঙ্গু করে দিলা। মি রকতর হাদিত, মৃত্যুর হাদিত, বঞ্চনার হাদিত, অপমানর হাদিত ইকরুরি কবিতা এতা পাকরেকুরা নেই। কবি ল্যাংস্টন হিউজ। আমার ফিরালহান তুলানি পাংকলিয়া, মোর কবিতার মেয়েক কাড়লইতারা উতারে মাতে দে তানুর নংমেই উতাই মোর হপনহানরে মারে নুয়ারের। মোর কলমগত্ত পড়ের রকত এতা তানুর মেইথংহানাত লাগেরগা। সরু মানুরে অপমান করিয়া তানুহে অপমানিত অইতারা। হান্তে আমি আজিকার গিরকর স্মৃতিচারণ অনুষ্ঠানহান লমকরা জিয়ারগা আমার বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী সাহিত্য সভা মেহেরপুর আঞ্চলিক কমিটির ডাঙরিয়া সভাপতি গিরক ডাঙরিয়া শিশির কুমার সিংহ গিরকর হুরকাং বক্তব্য চুটি বারো ধন্যবাদ জ্ঞাপনের মাধ্যমে। নমস্কার। কার লেখা এতা? কার লেখা? আর কার লেখা? ইয়ে, দাদা। আজি এপেই হুরকাং পরিসরে যে পুলসি আমার দিকপাল কবি সাহিত্যিক ব্রজেন্দ্র কুমার সিংহ গিরকর নিঙে। মি তো হুরকাংত্ত করি তারে আমার ঘরে পাসু, পাঠশালাত্ত করি। যদিও নিজে ব্যক্তিগত জ্ঞান এরে কাকাইয়ার পাশে, আমার আর সব সময় গেলেও মাতে তো কাকার লগে ছিল। রাধাকান্ত সিংহ বুলিয়া, সব সময় তানু থাইলাতা। ঔ সুবাদে ইয়া বিতে সব সময় তার লগে। ঔ সময় আমি ফুতিউ না পিদিয়ার, পাঠশালাত তামকরিয়ার সময়হান। এরে কাকার লগে সম্পর্কহানতে কিতা বুললেতে চুল কাপে তানুর সম্পর্ক। এরে কাকার পাশে। আগে তো না কাটতে কাটতে তা কমসিলা। আমার কাকা চুল কামাতি, এরে কাকা ও, ব্রজেন্দ্র কাকা, হাইলাকান্দিত থাইলে চুল কামাতি অইলে কাকার ঔ যে আইতই। আয়া উপেই বইয়া, হজক খানি উপেই আজি তুই গাও। এতা স্মৃতি মোর মনে আসে। আনতে, আজি তার জাগাত জ্যোতির্ময় সিংহ গিরকে কথাহান মাতল, সব সময় লেখিয়া থাইল। অবসর পেইলে লেখিয়া থাইল। অর্থাৎ কবির যে ভাবনা, কল্পজগৎহান আমি কল্পনা করে নুয়ারিয়ার। যেগো কবিগো, তার জগৎহান, অন্য জগতে থাইতারাতা। তানুর জগৎহান মাতানি য়াকরের অপার্থিব জগৎ। মি মোর ব্যক্তিগত অনুভবলো মাতুরিতা, আমার শিবরাঙ্গন নাঙ এহান, শিবের অঙ্গন, শিবরাঙ্গন, এবাকাউ শিব মন্দিরগো আসে, উতির মাঝে ডাঙর বট আকজার আহাতা। গুড়িগর বেরুহানে পেত্ত পুরি উড়ে কাসু যা পারে ফিরতে। আয়ো তো আনে, আরো বুঝু। মি এরে আমার ব্রজেন্দ্র কাকারে ঔ বটগাছ ঔজারর লগে তুলনা দেউরিতা না। এহান মোর অনুভবহান, ব্যক্তিগত। কিয়া বুললেতে, ডক্টর কালীপ্রসাদ সিংহ, ব্রজেন্দ্র কুমার সিংহর পরে যেতা রচনা, যেতা কবিতা, এতাই তাই এরে বটগাছর এতা ডালপালা। কোনো সময় চেয়েও, কোনো কবিতাহান আগই যদি লেখের, কোনো প্রবন্ধহান লেখের, না, বলদ কাকার লগেতে এহান খাপ নাহার। অর্থাৎ তুলনাহান কার লগে দিতে এতা, ব্রজেন্দ্র কাকার লগে। তুমি যতও লেখ, না, ব্রজেন্দ্র কাকার লেভেলর সাদে এতা না অসে। অর্থাৎ জরগো তে ঔরে বটগাছর জরগো তে ব্রজেন্দ্র কাকা ইয়া থাকতা না। এরে তা হাবি ডালপালা। এতা ডাঙর অইতই, লেখতে লেখতে আজি সাহিত্য ভাণ্ডার ডাঙর করিয়ার, এতা করিয়ার বুললো, এরে কাকাই কথাহান মাতলো। হুদ্দা সাহিত্য যে লেখলেই সাহিত্য নাগই। কি সাহিত্য? তার গুণমান কিহান? শব্দ চয়ন, শব্দ যোজন, এরে জিনিস এতালো তার গুণমান এবং কবির কল্পশক্তি ঔহান। ঔদিক দিয়া চিন্তা করলেগাতে মোর ভাবনা এহান, মোর ব্যক্তিগত ধারণাত মাতুরিতা, আমার ব্রজেন্দ্র কাকাই তাই ঔ বটগাছ ঔজার, এতা হাবি ডালপালা। ডালপালা তা ডাঙর ইতই, তে বারো বাগতই। বাগে এতা বারো ঔরে জর ঔতো বারো ডেঙি পিঠে, বারো গাছ উঠে। অর্থাৎ কিহান বুললেতে, ঔরে যে পৃথিবীর মাঝে জিনিস আহান অহরহ চলেরহান, যেহান বন্ধ না, দ্যাট ইজ আওয়ার হার্ট। ব্রজেন্দ্র কাকা কাব্য জগৎ এহানর হার্টগো না, ঔরে জর হার্টগো ডিক ডিক না করতে, তা এবাকা নেই, অপার্থিব জগতে, তার হার্টবিট এবাকাউ চলেসে। জিংতা এহানে বিতা আসিল, ঔ হার্টবিটর সালে দেরে দের পালে তা অর্থা। কারণ তুলনাহানতে তার লগে করতারাহান। তার, ঔ মানুগর ব্যাপারে আমি ক্ষুদ্র জ্ঞানে তার মূল্যায়ন করানি অপারগ এবং সমীচীন নার। এতা মানুর মূল্যায়ন করানির মতো ক্ষমতা আমার নেই। এবাকাউ তার হস্তলিখিত দুহান পোস্টকার্ড চিঠি মি সযত্নে থসু। এরে বই এতা যেবাকা প্রকাশন পার, এরে সুদর্শন চক্র, বারো আরাক আহান টৌনা টিং পাউডি। প্রকাশন অইলে তা পোস্টেলে মোরে দিয়া পেঠিল বিজেপি খাই। লগে কিন্তু পোস্টকার্ড চিঠিহান দিতইতা। তোরে দিয়া পেঠিলু, এরে হানি তামকরিয়া চেইস। একদম খুব স্বল্প, অল্প কথালো লেখতইতা। লাস্টে লেখতইতা, ঠিক না পেইলে মূল্যহান নাও দিস। এ কথাহান লেখতইতা। মানুহতে কথা তো সবসময় কাব্যরসলো লেখতই। যদি তোরতা মনপুত না, মোর লেখাহানির মূল্যহান নাও দিস, কিত্তাও নেই। অর্থাৎ মোরে নিংসিং করে দিলতা তুই তাম করিস। এরে খানিকপার আগে কাকাই কথাহান মাতলোতাহে, কুঙ্গই মাতলোতাহে। পুপার সঙ্গীরে। তুমি ডাঙরে তাই এরপি মোরে খানি তাম করিও। সজু, সজিরাই মাতলো কথা। এহানর অন্তর্নিহিত এহান কতি খুব করে চিন্তা করিয়া, কতি দুঃখত লেখে এতা। অনবরত ইয়ে করে। কতি দুঃখত লেখে এতা, অর্থাৎ এ সমাজে এত বড় কবি, তার পাঠক সমাজ নেই, পাঠক নাই। কার কা লেখতইতা? সাহিত্য ভাণ্ডার সমৃদ্ধ অইতই। এ সমৃদ্ধিহানরে কনজিউম করতই, কুঙ্গই করতইতা? উহানলো মি মাতুরিতা। বটগাছ যার ডেল এতা ডাঙর অইতই, গুরিহানতে তা আকদিন বাগিয়া পড়তই। পড়িয়া বারো নুয়া করে ডেম নিকুলতই। এপেইতে মোর বক্তব্যহান লিখুন। মিয়াম মুঙে নাউজিলগা, আমার সভাপতি গিরকে সমাপ্তি ঘোষণা করলো মাহিতে। না, ধন্যবাদ জ্ঞাপন, আমরা সমাপ্তি ঘোষণা করে দিই। লইতেগা, আজিকার যে হুরকাং অনুষ্ঠান, হুরকাংই থাক, আমার সমীর করে কথাহান মাতলো, জাঁকজমক করে ডাঙর করে একা লাগের। কিন্তু মোর ব্যক্তিগত অভিমত, সাহিত্যর আসরেতা জমজমাটে নার, এরে সাদে নিরিবিলি আসরে গিয়া সাহিত্যর রস অনুধাবন করানি ইয়া করেরতা। চিকারি মাকারি সাহিত্য রস কোনোদিন নাওয়ায়। আজি অনেক কিছু হারপেইলাং, চিকারি মাকারি দিলাং হার নাপেইলাং অইস। তারও আজিকার অনুষ্ঠান এহান হুরকাং অইতে পারে, কিন্তু তার গভীরতা অনেক বেশি, তার মানও অনেক বেশি। তারও আজিকার অনুষ্ঠান এহান করে পারলাংতার যে গিথানক আমার বাবলি, তেইর সাহায্য নাপেইতা আজি এহান করে নাও পারলাং অইস। কারণ তেইও এরে সাহিত্য সভার পিলার আগর বংশধর। উহানলো তেই করে পারিরিতা। সাহিত্য সভায় তেইরে আমি থাকাত জানেয়া আঞ্চলিক কমিটির তপুরি এরে অ্যারেঞ্জমেন্ট এহান এবং লগে ওরে তেই সহকারী যে পাং করলো, তেইরে পাহুরলেতে আমার অপরাধ। সাবিত্রী। সাবিত্রী, সাবিত্রীরেও মি ধন্যবাদ জানা মনে হয়। তেই সাথে দেখা ফিরে তেই এন্টারটেইন করে পারলো। বারো। খুব স্বাদ হইছে। বারো বাকি যেতাই আছি, নিজর মূল্যবান সময় ত্যাগ করতে ব্যক্তি দিয়া লাগা প্রয়োজনে। হাব্বিরে আমি ধন্যবাদ জানুয়ার নিজর সময়খানি দিয়া তোমার আমার যে কিতাব উদ্যোগ, তারা ঋষি, ঋষিতুল্য। সাহিত্য জগতর ঋষি এরা। এরে মানুর আজি স্মৃতিচারণা দিবস আহিয়া হানে ফুলদানা করলে, হাব্বিরে আমি ধন্যবাদ জানুয়ার, ভুল ত্রুটি থাইতেও পারে, নিজর খুল্লা বেয়ক এবং সাহিত্য সভার যেহেতু হাব্বি মানু একই পরিবারভুক্ত বুলিয়া ও ভাবলো যাতে ক্ষমার দৃষ্টিলো চা। ধন্যবাদ। বাবা, তুই যেসাদে মাতর আজি।